Isia Nantu tan a sias pasnavanan a Minghe Ciugaku aitu painsanan sias minamu uvaz pistaman mas malisbunun hai mutmahan sisiap, maza sias sasandu hai na sausain sia 95%. Isia Minghe Ciugaku tan as pasnanava malisbunun hai, maza masnanava an masnava sia dau kaz pihusbun hai tan a sias maza uvazan hai asa tu kanaanak haiap, haiap malisbunun, haiap mahalinga, haiap mapatas at, ithal taaza. Hai maza sias uvazan, asa tu paunta dau maza sinpasnava at, maza uvazan mais isainang sia pasnavanan tan hai, nau tu maza sias sinpalisbunun hai mahansiap daingaz. Uninang. Tupaun inak ngan tu Lian. Tupaun inak ngan tu Lian. Bunun sidoq sak tu uvaz'az. Bunun sidoq sak tu uvaz'az. Ma inam Bunun sidoq tu mai-asang a ihan Lamungan ta. Ma inam Bunun sidoq tu mai-asang a ihan Lamungan ta. Tupaun inak tama ngan tu Umas. Tupaun inak tama ngan tu Umas. Masnanava a naipa. Masnanava a naipa. Tupaun inak tina ngan tu Sani. Tupaun inak tina ngan tu Sani. Kangusang a naipa. Kangusang a naipa. Inam tu asang ai Atungulan. Inam tu asang ai Atungulan. Manahip sami tantunguan muu. Manahip sami tantunguan muu. Maisisia 2014 ta painsanan, tastunastucin, mapatahu mas biningkiwan mas malisbunun tan hai, mas matu mahansiap a maza isaitan a sintahu mas na mapasikua katan kingkiu uhaiapan mas itu Bunun tu Takibakha tu sia mas halinga tan. Asian kaunian tu Adul Mangkuku, 全茂永. Taki asian a sain sia Nantu Lamungan. Takivatan tu sia mas Bunun tuza. Laupakadau sian, isnavanang sia Sinciku tan a 教育大學, nau tu kaz simung kingkiu mas halinga tu hakasi tu isnavan tu uvaz. Uninang, saikin hai Langdun Ismahasan, tainkasia Istanda. Kaimin laupakadau hai, isain a kaimin sia Sinciku tan a pasnavanan a daigaku, 新竹教育大學. Isain tan hai, aiza sias pasnavanan mas isain sia Taiwan tan, iskapakapa tu sia mas halinga, 語言研究所. Hai laupakadau, hai na kausain kaimin sia hakasi, 博士研究生, sia mas Adul 全茂永. Kaupakaupa islunghuan hai nau tu kausain tan a saia, mapasnava mas imita tu Bunun tuza tu sias ispahalinga tu sias kainsiapan kan nasa. So, so, ni tu 用 o 的. Ni amin tu saw. So, so. O, ni tu saw. Ni. So, 用 so. S, uka O. Humisan cia mapisial a maza sias pasnavanan masdang mas Adul 全茂永. Mapasnava sian mas itu malisbunun tu halinga sia dau hai, mahtu a sian isain sia sinpahalinga cia, uhaiapan mas ingadah cia tu sintupa tu sias palihumisan. Namai